Samani ke ha. Okay, me̤dě ralaklo lo re vè̤, vè̤ bina ná ha. Okay, ni a ralaklo hé bui tara sò́mrè̤ dố vè̤ ni bi ka tè̤sè̌ tè̤khyě ku nè̤ kò ha, me̤dě ná ma vè̤ no pa pho bina ro si to mnárò. Dố pa hé nu me̤dě vè̤ pṳ́ phmo be Deborah kò a hé vè̤ ná nè̤ phyá phre po ko le ne ni vè̤ a hé vè̤ kò pǎ. A ni tè̤sè̌ tè̤khyě tôklò́ ma a ni pe pòpho tômě me̤dě nè̤ khwí yě ma nè̤ phyá tômûtě vè̤ hé lǔ kò, mnárò kayǎ o-élo a hé vè̤ kò, kayǎ o-élo rǎ vè̤ me̤bû dǒ shyámǎ vè̤ bè tônè̌ takyǎ vǎ a hé ná pǎ, ní ná pǎ, vè̤ nè̤ me̤, nè̤ thè́me̤ to hé ma khwí rè́ vè̤ rǎ vè̤ phyá pè̤ nè̤ anih vè̤ vǎ vè̤ hé lǔ ná pǎ a hé ná pǎ ná, vè̤ ma vè̤ cè̤ vè̤ dè pǎ ma ná tôcô lǔ kò hé mnárò vè̤ me̤ pè̤ nè̤ anih vè̤ bá, a lo kayǎ ná vè̤ hé lǔ ná kò hé, nárò, dố me̤dě kó nè̤ tè̤sè̌ tè̤khyě dố me̤dě lò̌꤮ plǐ nè̤ ná ma aryěkè̤ me̤tě nè̤ ná ma, ma dố a thyěthyě ná ma ǔpě a cò́ bètě nè̤ ná ma dố a rô lố tômǎ ná ma pè̤ cò́ me̤dě hé pè̤ cò́ bě ná tè̤ bámǒ htè̌ ná tè̤ cò́ bě pǎ. Htwǒ rò ná ma tômǎ ná ma pè̤ cò́ hé nyě dố me̤dě pè̤ pṳ́ phrèkhǔ me̤dě David Che o dố Tennessee ná hé a o htwǒ shyé htè̌ pěpě ná a lǐ sá vǐ pǎ tômǎ htwǒ rò bố ná khyě pǎ ma dố me̤dě a htwǒ pǎ rò dố nyě tômǎ ma pè̤ thyámǒ ma kû̌mǒ hé a me̤dě a o dố Westboro ná Kentucky ná hé ná pè̤ a dố o pè̤ ná boe boe sò́mlǎ ngû pǎ. Htwǒ rò bố ná khyě pǎ ma pè̤ cò́ dố me̤dě htwǒ pǎ pè̤ cò́ dố me̤dě tè̤tě kha̤ che o tôkí hé me̤dě tǐhtá me̤dě htwǒ shyé htè̌ sò́mrè̤ ná me̤dě pè̤ khyáthè́ tôkí ma o htwǒ rò bố ná khyě pǎ ná sǔtáu pè̤ dè tadû kèná sǔtáu pǎ me̤dě htwǒ sǔtáu cò́ bě e pwá tôphrě a tě ná o ná cò́ bě lò̌꤮ plǐ a nyě pǎ mi ná hé. Ná rò bố me̤dě thyěthyě sá tè̤tè̤ to khyě ná o ná a vè̤ thǐ me̤dě phá tè̤ kò cápáy pǎ rò vè̤ pò́mǔ htè̌ ná tè̤ cò́ bě kò hé. Cápáy nè̤ ná ma me̤dě běshè ná me̤tě nè̤ ná ma me̤dě pě̤ kayě ná ma hé è́ tôkì ma tôně mè̤ ǔtě ná ma pě̤ kayě ná ma tôně ná tè̤me̤cwà pètě ná o pètě hé tě ná ma pě̤ tè̤me̤cwà ma è́ tôkì ma pě̤ mè̤htô vè̤ dố kayě ná kayě me̤cwà ná lǔ ná klò̌ kò hé. Ná rò tè̤me̤cwà ma è́ tôkì ma o pě̤ tě nè̤ ná ma pě̤ dố pě̤ phè̌ yěphú ma pě̤ thè́gně pè̤ ná dố phè̌ yěphú ma to ma pě̤ thè́gně rò kò ná khukhya ná pě̤ kayě ná ma o dố tè̤me̤cwà ma o pětě hé tě ná hé, vǎ o lǒ htè̌ dố lǐ htwǒ shyé htè̌ mádu, tè̤ ya ná me̤dě ná sò́ ná tômǎ hé, a hé tě nè̤ ná ma. Vǎ me̤dě, vǎ túhtya dố sǒ tahe a lo, vǎ tè̤me̤cwó̤ ki hyǎlya̤ bítě tôpho pǎ ná, vǎ tè̤me̤cwó̤ ma o dố Cò́marya tacṳ́prè̤ dố byálya̤ mò́khu ná hekhu yětôprè̤ a o hyǎlya̤ ná, a nò̌tuố̤ ná nè̤ dố tè̤pyétè̤kyǎ akǔ to, ná Cò́marya dố a opò̤́shyá ní̤ nè̤ yětôprè̤ a omyěsǒ tapa̤ to, ná hé. Ná rò, vǎ bố phá kacò́ me̤dě phe dá ni̤hǒ gǎ tè̤ lisǎsè̌ ná pǎ ni̤bě, sò̌bǔ, sò̌mè, sò̌bǔ pǎpá̤ phre hé. Htwǒ rò, pò́mǔ ná tè̤cò́bě tôkì, cò́bě hé. Lốbǎ ná tôphrǒ tôphrè̤ o dố mò́khu pacò́mrè̤̌du, dố mò́ tahe tônǎ ma nè̤ mò́ dôdu mò́ shyáshyé a khukhyǎ bèsè, a o ná pè̤ sò́ ná pè̤ dố pè̤ tǎ̤sû tǎ̤plá dố zṳ́ akǔ, ná rò pè̤ hè̌htè̌du nè́ ná nè̤ lá nè̤ ngó̤, pè̤ dè́ dố a o boe bo ná sò́mrè̤̌ nè̤ lá nè̤ ngó̤ a khukhyǎ bèsè, a o ná pè̤ sò́ ná pè̤ tè̤lò̌꤮ plǐ ná ma o dû dố nè̤, tè̤lò̌ pè o má dû dố nè̤, pè̤ tè̤lǒ bě ma to ma dû ná tè̤lǒ bě a khukhyǎ bèsè, tè̤lò̌꤮ plǐ ná ma a ná nè̤ khukǔ, pè dố zṳ́kǔ pè mè́htô lǔ a ná zṳ́ kèné, dố lá̤ ma kèné bèsè pì pè angě a pyáto angě nè̤ bèsè, o ná pè̤ sò́ ná pè̤ tè̤lò̌꤮ plǐ ná a ná nè̤ khukǔ, phi thílú tè̤lǒ lè́ tè̤ dố tè̤ nè̤ tè̤ tǎ̤tṳ̂̌ lò̌꤮ plǐ ná ma tè̤cò́ dèdè rè́ pǎ, lá̤ ma kèné pyáto angě bèsè, o ná pè̤, thǒ rò dố Samuel tôphrya̤ bèdè́ pwǒ̤ phe sò́mlǎ ngó̤ bèbè dố phe ní̤dǎ ná, me̤dě sò́mlǎ ngó̤ bèbè a sò́ a tǒ ná sá ma kadu pǎ tè̤ dố a htwǒ htè̌ kadu pǎ pè hè̌ plǐ dố phe tè̤, o htwǒ phrya̤ kǔ pǎ tè̤lò̌꤮ plǐ ná bèsè, a ná nè̤ khukǔ phi thílú tè̤lǒ lè́ kè o rà, vǐ tǎ nashè tôpha lò̌ plǐ kadu pè dố phe sá htè̌ kadu dố tè̤me̤, phe tè̤cò́bě dố vǎ kwǐ dè ná phúkǔ bèsè Jesǔ Krístu mi rò phe sá htè̌ kadu tè̤cò́bě, pacò́bě a ná lá. Amen. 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 Khyě dố nyětômǎ pǎ ma pè̤ nuô̌hǒbě me̤tě hé, pè̤ lè htuthè́htya lǐ sá vǐ tômǎ dố pè̤ pṳ́prè̤khǔ Jerry takhè̌ nuô̌htuthè́htya pè̤, dố è́mo̤sû dố Jesǔ Krístu amwi̤ ha. Tè̤ rǎ bèsǐ lò̌plǐ. Li dố li mèthèma ó, li hé rǒ dố mèthèma ó vè́ kehè̌, me̤rá pè̤ ná pè̤ thárò htuthè́htya lǔ dố hé phútě kayǎ ngó̤ hè̌. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Mǔmyókhè̌ krwǒ tè̤thû́khyě cuố tǎ̤pháze̤kyǎ khǒnyá̤ dố twi̤khúkhyě rò hyǎtuố̤ Byacè ǔ. Jesǔ dolya̤ híhtukhyě htwǒ pǎ sǐpré̤ to, htuô̌hò́ Byacè a hekhu pyápṳ̌. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Ohtwǒprè̤ dố thǐ thè́gně kwǐcò́bè̌ oprè́ dố thǐ dố thè́sè̌gně, hốní̤ lisǎsè̌, me̤shwóshwóhtya tè̤zṳ̂́, Byacè tè̤me̤, yěmá̤hò́ Krístuphú a tè̤ohtwǒprè̤. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Kû̌lísè̌ tè̤sò̌ri nyě, htuthè́htya Byacè. Kû̌lísè̌ ǔcè̌ agně, me̤ní̤dû tè̤ryá. Dốthudốthè́ pǎ lagně, byahilǐ lahyǎ. Me̤phúyě Maria lốtrò́ ná tè̤kǔ. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Prè̤zṳ̂́tè̤phú ma Cò́marya a tè̤ nwóhtya phyéní̤ mǔmǔ Saké. Mò̤́ Cò́marya ki sò̌ri sò̌bǔ sǐphá̤ tôprè̤. Amen. Amen. Tabwí dǎmú ná hè̌ tôpha dố Cò́marya ki ní̤bě tapwáphre pǎ htwǒ rò dố khuốnè́ ma cò́ dố nyětômǎ pǎ me̤tě nè̤ ma dố nyě pǎ tômǎ mama pè dố ta tè̤sè̌ takhyě dố mlǐ pè̤ thǎmǒ ki mǒ hè̌ dố a buô̌pó̤ ná Cò́marya ngó̤, khyěnè̤ è́mo̤sû dố Jesǔ Krístu mí. Nè̤ bèsǐ lò̌plǐ hè̌. Ní huré, ní huré dě ta. Gulú tômǎ ma, bèsǐ hé pwí̌ ka Cò́marya rò hè̌, Cò́marya dố mò́khu dố kò vè̤ a chò́khyě kéré, dố hè̌ dố rì ná Cò́marya ngó̤ tôkí nè̤ kò hè̌, htwǒ ma hòtera hé ma vè̤̌ hòtera nò́ tôkhè́ tôkò hé, nè́ tè́tě kha zû́ ma, vè̤̌ tè́tě kha nò́ vè̤̌ nè́ hòtera hé ma vè̤̌ hòtera nò́ tôkhè́ tôkò khyě, hé me̤tě, síshe kí kò hé, síflò̌ ma síshe, hé sû́ vǎ ma, hé sû́ thǐ pacè̤̌ kò hé, kò khyě, maná hébwí sò́mrè kò hé, dố vè̤̌ cè̤ thíngí lốbǎ, cè̤ lốbǎ pǎ, sò́mrè nò̌ ma tôkò hé, maná dố vè̤̌ hòtera, vè̤̌ cè̤ lốbǎ ná to, tôbǎ vè̤̌ hé me̤tě, yichí ná tôkò hé, maná sò́mrè dố vè̤̌ shuốkhǐ ná vè̤̌ hébwí du cò́ sò́mrè hé, tôbǎ hébwí pwǒ̤shyá mǐ vè̤̌ kò hé, dố ímǒ shuô̌ vè̤̌ nò̌ kò hé, ke hébwí pwǒ̤ tôprè̤ tôbǎ hébwí vè̤̌ pwǒ̤ mo̤phí thǐ, kíré̤, dố vè̤̌ shuốkhǐ, kíré̤ ngídǎ lulú nò̌ kò hé, rǎmò́ sò́mrè, kíré̤ sò̌bǔ thǐ pwǒ̤ tôprè̤ hé, tôbǎ hú nè̤ vè̤̌ trá, bố vè̤̌ trá lǎ dố trá thǎ to nò̌ ma vè̤̌ thǐ thè́bí rò hé, vè̤̌ pě thè́bí, phámǒ thè́bí rò lǔ pwǒ̤ tôprè̤ hé. ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသော ကျွန်တော် နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါရဲ့ ဘုရား၊ ပစ္စုပ္ပန်နေ့လေး ခေါ်လေမှာလဲ မေတ္တာမေတ္တာတော်အားလဲ ပေး သမီးကို ဒီ Zoom ကနေ ဘုရား မေတ္တာရဖို့အဖို့ ကျွန်တော်ကို ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ကြောင့်လည်း နာမတော်ကို ချီးမွမ်းတယ် ဘုရား၊ သမီးတို့ကိုလည်း အတူပါရှိတော်မူပါ၊ အရှင်တော် ပြမသတော်မူပါ၊ သမီးတို့ရဲ့ သက်တာလမ်းပေါ်မှာလည်း ဘုရား ကိုယ်တော် အနန္တ သမီးတို့ရဲ့ ဝိညာဉ်မျက်စိ ဝိညာဉ်နားကို ဖွင့်စီလဲ။ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူတဲ့အခါမှာလည်း သမီးတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော် တည်ဆောက်စရာ ဖြစ်စေပါမည့်အကြောင်း၊ ဒီအပတ်ပေါ်မှာ ပြန်လည်ပြီးမှ သတ္တိခွန်အားနဲ့ အတိ ကိုယ်တော် ပြည့်စေပေးပါ။ သမီးရဲ့ နှုတ်လျှာပါးစပ်ကိုလည်း ကိုယ်တော် တန်ဆာပလာဖြစ် အသုံးပြုတော်မူပါ။ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့်လည်း ကိုယ်တော် အကျိုးရှိစေတော်မူပါ။ နားထောင်မယ့်သူ ယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလည်း ကိုယ်တော် အကျိုးရှိစေပါမည့်အကြောင်းနဲ့ ကျန်ရှိနေသော အချိန်လုံးစုံကို အစ အလယ် အဆုံး ကိုယ်တော့် လက်တော်သို့ ဆက်ကပ်အပ်နှံတဲ့အခါမှာလည်း ထာဝရသားတော် သခင်ယေရှုခရစ်တော် မြတ်သောနာမအားဖြင့် အလိုရှိသွား ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံပြီး thè́ phyé cò́ vè̤̌ phú sò̌ ဘုရားသခင်။ အာမင်။ A tônà hé, vè̤̌ thǐ dố hé dố rì gǎ ná, sò́mè̤ lǎngó̤, dố a gò́ thǐ ma ma dě hé nò̌ ma, dố a lǔhtè̌ dố Ephè khǎjí 1 nè̤ hé, angè̤ 3, 4 nè̤ kò, vè̤̌ thǐ dố a gò́ thǐ ná ma, dố mò́khu ná hekhu o lǎ, htwǒhtè̌ lǎ tǒ khyě nè̤ kò hé, sò́mè̤, a yě pě kò hé, a yě pě phú pě kíré̤ htwǒhtè̌ ká ná mè̤tě, အပြစ်ကင်း kò hé, အပြစ်ကင်းလွတ် mè̤ hé ná အပြစ်ကင်းလွတ်ဖို့ရန်အတွက်, phayá ná hé, a yě pě kò hé, a lǒhtè̌ dố Ephè khǎjí 1 hé, Ephèsu, a khǎjí 1 angè̤ ma 3 ná 4 nè̤ kò hé, vè̤̌ phá bá kò hé hí ná, ငါတို့သည် ဘုရားသခင့်ရှေ့တော်၌ မေတ္တာအားဖြင့် သန့်ရှင်းလျက် အပြစ်ကင်းလွတ်လျက် ဖြစ်မည်အကြောင်း၊ ဤကမ္ဘာမတည်မရှိမီ ငါတို့ကို ခရစ်တော်၌ ရွေးကောက်တော်မူသည်နှင့်အညီ၊ ကောင်းကင်ဘုံနှင့် ဆိုင်သောအရာတို့၌ ခပ်သိမ်းသော ဓမ္မမင်္ဂလာတို့ကို ခရစ်တော်အားဖြင့် ငါတို့အား ပေးသနားတော်မူသော ငါတို့သခင် ယေရှုခရစ်၏ ခမည်းတော် ဘုရားသခင်သည် မင်္ဂလာရှိတော်မူစေသတည်း။ A hé nè̤ kò hé. Tǒ ma a bá ma pè mèthè, ma rí hé ma pè mèthè ná, sò́mè̤ a yě pě nè̤ hé nò̌ ma, a yě pě bá, a yě pě kǔ nè̤ ma tôkò hé, thè́ná ǔ pě ní ǔ pě sò́mè̤ lǎngó̤, bá pě jǐ ka, bá pě pyó̤ lè̌ ka nè̤ ma, sò́mè̤ yě pě kǔ nè̤ ma rò a yě dố pě, ǔ lè̌ lá dố pě mǔ hò́ kǔ to, nè̤ kò hé dố mò́khu a bè́ lǎ, mò́khu ná hekhu to khyě nè̤ hé nò̌ ma, a í htwǒ dố pě kò hé, tǒ ba ကျမ်းစာ ná a dulǒ, a hé mí nè̤ kò hé, dulǒ tè̤mí, tǒ ba cò́ rá ngí nè̤ ma pě, pú pě kíré̤, sí pě kíré̤ htwǒhtè̌ ká ná má mèrì, အပြစ်ကင်းလွတ်ဖို့ tôprè̤ kò hé, အပြစ်ကင်းလွတ်ဖို့ရန်အတွက် ma, pě kíré̤ htwǒhtè̌ ká ná hé nè̤ ma pě pě thíngí ma, tè̤thû́ kò hé, tè̤thû́ rì kè́ pě pě thíngí htwǒ ma, tè̤thû́ nè̤ ma ǔ htwǒhtè̌ bá tě, nè̤ kò hé, tǒ ma mò pě mèthû́ rá pě nè̤ ma pě pě thíngí kò, tû́ ma pě thíngí ná dố pě, အပြစ်ကင်းလွတ် nè̤ kò hé, a cò́ nè̤ ma pě pě thíngí tè̤ bá tǒ ba. Vè̤̌ thǐ phá pǔ ma ကျမ်းစာ rú ma, ဆာလံ hé, 32 ခုမြောက်သော ဆာလံ၊ အငယ် 1, 2 nè̤ kò hé. 32 ခုမြောက်သော ဆာလံ။ Kèsído hé kira vè̤ hò tara vè̤ hé president ma isu du isu pi vè̤ hé vè̤ tepro kèm ná vè̤ hò president na ngi rè̤ do hé to vè̤ kira vè̤ hò president ma isu vè̤ ko hé to vè̤ kèsído vè̤ hò sido chá do ko. ဆာလံ 32 အငယ် 1, 2 na hí ná, အပြစ်မှလွှတ်ခြင်း၊ ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ရောက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ ထာဝရဘုရား အပြစ်တင်တော်မူခြင်းနှင့် လွတ်၍ လှည့်စားတတ်သော စိတ်သဘောနှင့် ကင်းစင်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ A hé nè̤ ko hé. Tava̤ ná ma pè̤ mè́htô bè pwǒ̤ ná dố kayǎ dố a má̤ ma dě အပြစ်နဲ့ လွှတ် nè̤ ko hé, အပြစ်နဲ့ လွှတ်ခြင်း။ Tava̤ ဒုစရိုက် ma má̤ dố pè̤ me̤ thû́ me̤ plá thû́ tahe nè̤ ko hé, kira na pè̤ tava̤ ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ရောက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ A hé nè̤ ko hé. Tava̤ bá na má̤ pè̤ mè́htô bèbè, a hé ná kayǎ dố Cò́marya mèthènyě nè̤ ko hé, kayǎ ma pè̤ tè̤thû́ o patuố̤ pè̤ htòhtya ná ဖြောင့်မတ်သောသူ hé, mè̤ hé ná ဖြောင့်မတ်သောသူ dố na hé nè̤ ma မင်္ဂလာရှိတယ် hé me̤ nè̤ ko hé. Tava̤ phú pè̤ kíré̤ a yící nyǎ kò tôpho nè̤ ko pè̤ kíré̤ htwǒ kò dố ma ဖြောင့်မတ်သောသူ nè̤ ko hé a yící nyǎ. Tava̤ dố nu hé ná pè̤ mè́ rǎ ကျမ်းစာ o hé ná ma အပြစ် nè̤ ko hé, tè̤thû́ nè̤ ko, tè̤thû́ na ပထမ na mo̤bě me̤bě, mo̤bě cúlo̤ bě nè̤ ko hé, na hé ma Sada ko hé, Sada ma kayǎ hé ná Physilu hé, Physilu, Sada Physilu na a me̤thû́ rá ko hé, a me̤thû́ rá, a me̤thû́ htwǒ pǎ ma na bá ní ma mo̤bě hé nè̤ ma Adam ná Ewa ko hé. Tava̤ a lǔhtè̌ pè́ tě hé nè̤ ma a lǔhtè̌ dố Hishaya hé, Hishaya a khǎjí 14, Hishaya a khǎjí 14 angè̤ 12 to dố 15 na hé. ဟေရှာယ အခန်းကြီး 14 အငယ် 12 ကနေ 15 hé ma tě hé nè̤ ma. အို နံနက်သား မိုးသောက်ကြယ်၊ သင်သည် ကောင်းကင်က ကျလေပြီတကား။ အပြည်ပြည်တို့ကို နှိပ်စက်သော သင်သည် မြေတိုင်အောင် ခုတ်လှဲခြင်းကို ခံရလေပြီတကား။ သင်ကလည်း ကောင်းကင်ပေါ်သို့ ငါတက်မည်။ ဘုရားသခင်၏ ကြယ်တို့အပေါ်မှာ ငါ့ပလ္လင်ကို ငါချီးမြှောက်မည်။ မြောက်မျက်နှာဘက်၊ ဗျာဒိတ်တော်တောင်ပေါ်မှာ ငါထိုင်မည်။ မိုးတိမ်ထိပ်ပေါ်သို့ ငါတက်မည်။ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရားကဲ့သို့ ငါနေမည်ဟု စိတ်အကြံရှိလေပြီ။ A hé mi nè̤ ko hé. Bá na pè̤ mè́htô ma dě hé ma pè̤ mè́htô ná ma Sada na hé, Sada ma Physilu hé, Physilu na è na kó lú nè̤ ma è ma Cò́marya bè́lè lǔ ná tè̤ní̤mò́khuphú tôprè̤ hé, tè̤ní̤mò́khuphú tôprè̤, htwǒ pǎ ma è nè̤ ma Cò́marya dố lǔ khǎlè kò hé, kéré è nè̤ ma kéré pốtarí ma mè̤ tè̤ní̤mò́khuphú thǐ kò hé. Htwǒ pǎ bá na kě na pè̤ mè́htô ná è nè̤ ma a hé mè̤ tě, a dá thíplo nè̤ ko hé, a bû mí o hé, မာန mè̤ nè̤ ko hé, မာန ma hé mè̤ tě, kayǎ tě ma hé ná, tě ko, မာန ma, မာန hé, မာန o ko, na, htwǒ pǎ ma ká ro, a thí lǔphè Cò́marya khǎlè, htwǒ pǎ, a thí htwǒ Cò́marya kò hé, a nè̤ ma tè̤thû́ du nyǎ kò tôkó na. Pè̤ mè́htô mi ná htwǒ pǎ tè̤thû́ nè̤ ma, tè̤thû́, အပြစ်ရဲ့ အစက Sada kò hé, အပြစ်ရဲ့ အစက Sada hé mi nè̤ kò hé. Htwǒ pǎ ma, dố အင်္ဂလိပ်ကျမ်းစာ kò nè̤ ma, a hé lǔmwǐ̤ ná Lucifer kò hé. Lucifer ma ná dố mè̤ tě kò nè̤ ma, a rǎ vè̤́ ná Sada kò. Htwǒ pǎ, tè̤thû́ nè̤ ma hé nè̤ ko hé, htwǒ pǎ, Sada ná, Lucifer na, a thí htwǒ phè Cò́marya khǎlè, htwǒ pǎ a thí htwǒ Cò́marya kò kě kò hé, htwǒ pǎ, Cò́marya na a thí nyě kò bá na kě nè̤ ma, a tè̤nyě̤ pǎ vè̤́ kò hé, a tè̤nyě̤ pǎ rá thíplo vè̤́ a me̤ lá do, ma ná Cò́marya thí nyě rò kò kě, a vǐ tǎ̤kè̌ lǔ, a vǐtǎ̤kè̤̌ lǔ dố mò́khu kò, a plwǎtǎ̤ phikè̤̌ lǔ dố mò́khu hé, nò̌kò hé, tǒbǎ, a oce̤ pǎ dố mò́khu tôkò, tǒbǎ, nò̌kò lǔ, nò̌ bá ní tôkò ma, Mari hé ma, အပြစ်ကို ဘယ်နေရာကနေ စတာလဲ hé, အပြစ်, tè̤thû́ nuôma a htwǎhtè bè́tě, khǎlye̤ bè́tě phútě hé nuôma, bè́ pè̤ thí nyě kò hé, tǒbǎ, tè̤thû́ nuô a htwǎhtè khǎlye̤ bè́tě phútě ma a htwǎhtè dố thíplòkǔ hé nò̌kò hé, dố pè̤ thíplòkǔ, thínuôló thíplòkǔ pó nò̌kò hé, a htwǎhtè bá pè̤ thíplòkǔ pó, nò̌, tǒbǎ ma, tǒbǎ Sara, khyáthè́dǒ pò̤́ hé, vè̤phú mò angṳ nyǎ vè̤ cè̤́ í kálǒ ní. Sorry hé, khyáthè́dǒ. Okay, tǒ, okay. Ma tè̤thû́ hé, tè̤thû́ nuôma, a ohtwǎhtè khǎlye̤ bè́tě phútě ma a htwǎhtè dố pè̤ thíplòkǔ a hé mi nò̌kò hé, tǒbǎ ma, Cò́marya nò̌kò, a mi si, a kè̤ ká ma Mari Sada ro hé mi nò̌kò hé, me̤tě hé ma a kè̤ lǔ to, me̤tě hé ma, Sada nò̌ ma, phi thílú nò̌kò, a mi thû́ Cò́marya ná a tôhtò ná thíplò ná ni kò hé, okay. Cò́marya nuôma, phi Cò́marya nuôma, a thílú ná, ma phi thílú to hé na, a thílú ná phi thílú to, tǒbǎ, a kè̤ lǔ to a hé mi nò̌kò, tǒbǎ dố pè̤, dố vè̤ ná nè̤ nò̌kò hé, vè̤ ná nè̤ nò̌ hé nuôma pè̤ mi thû́ Cò́marya ná pè̤ tôhtò ná pè̤ ni ma tôkò ma dố Adam hé, Adam ná Eva, okay, pè̤ Adam ná Eva angídǎ Cò́marya lǎ̤ngṳ to hé, angídǎ Cò́marya lǎ̤ngṳ to, okay, a htwǒ, a tè̤thû́ ná èthǐ htwǎhtè kè́ ná phi thílú aphúlô hé, a htwǎhtè kè́ ná phi thílú aphúlô, okay, aphú lè̌, aphú u kalè̤ kalè̤ ná pè̤ nò̌kò hé, vè̤ ná nè̤ nuôma pè̤ htwǎ phi thílú aphúlô kò hé, pè̤ u lè̌ ná phi thílú aphúlô, okay, pè̤ htwǎ, so, phi thílú aphúlô pǎ, Cò́marya nuôma, a thíyǎ ná pè̤ kò hé, a thíyǎ ná pè̤, tǒbǎ ma, a mo̤ ní pè̤, tǒbǎ, a mi siplè́ ká pè̤ ná ngala̤ kò hé, ကျမ်းစာ hé mi nò̌kò, ma ná dố, ma Sada dố phi thílú nuôma Cò́marya thíyǎ lǔ to, Cò́marya kè̤ lǔ to kò, me̤tě ma, direct focus, ဘုရားကို direct focus hé nò̌kò hé, direct focus Cò́marya kò khi Cò́marya kè̤ lǔ to hé mi ná tǒbǎ, Satan angṳ la̤shyá hé nuôma, ဘုရားရဲ့ ရန်သူ kò hé, ရန်သူ ma kayǎ hé mi dé, Satan phísí lú angṳ la̤shyá ma, Cò́marya ma ရန်သူ hé mi nò̌kò hé, tǒbǎ dố ní tǒbǎ pè̤ cápṳ mè̤ dố Ishaya khájí, Ishaya, sorry, Ezekiel hé, Ezekiel, Ezekiel khájí 28. 28. Ezekiel khájí 28 angè 11 hé, phasa phabo 11 na. Yeah. Yeah, this one. There you go. Okay, ယေဇကျေလ 28 အငယ် 11။ တဖန် ထာဝရဘုရား၏ နှုတ်ကပတ်တော်သည် ငါ့ဆီသို့ ရောက်လာ၍၊ အချင်းလူသား၊ တုရုရှင်ဘုရင်အတွက် မြည်တမ်းသော စကားကို မြွက်၍၊ အရှင်ထာဝရဘုရား၏ အမိန့်တော်ကို ဆင့်ဆိုရမည်မှာ၊ သင်သည် ထူးဆန်းသော တံဆိပ်ဖြစ်၏။ ပညာနှင့် ပြည့်စုံ၍ တင့်တယ်ခြင်းအသရေလည်း စုံလင်လျက်ရှိ၏။ ဧဒင်အရပ်၊ ဘုရားသခင်၏ ဥယျာဉ်တော်၌ နေပြီ။ သင်၏ ခေါင်းပေါ်မှာ ကျောက်နီ၊ ဥဿဖရား၊ စိန်၊ မျက်ရွဲ၊ ကျောက်နဂါးသွဲ့၊ နီလာ၊ မြ၊ ပတ္တမြား အစရှိသော ကျောက်မျက်အမျိုးမျိုးတို့ကို ဆောင်လေ၏။ ရွှေဖြင့် လုပ်သော ပတ်သာ ပလွေတို့သည်လည်း သင်ဖွားသောနေ့၌ပင် သင့်အဖို့ ပြင်ဆင်လျက်ရှိကြ ၏။ Tava̤ သင်သည် ဖြန့်၍ လွှမ်းမိုးသော ခေရုဗိမ်ဖြစ်လျက် ငါ့အခွင့်နှင့် ဘုရားသခင်၏ သန့်ရှင်းသော တောင်ပေါ်မှာ နေရာကျ၍ မီးတောက်သော ကျောက်တို့တွင် သွားလာရ၏ a hé mi vǎ hé. ဖွားသောနေ့မှ၊ ငယ် 15 na hé. အငယ် 15 na ဖွားသောနေ့မှစ၍ သင့်အပြစ် ထင်ရှားသောနေ့တိုင်အောင် ပြုလေရာရာ၌ စုံလင်လျက်ရှိ၏ a hé na vǎ hé. Tava̤ bá ma pè̤ mè́ htòmòdě hé ma. Dốbǔnuô hé ma, Lucifer ma, Satan nòkò hé, phísí Lucifer na tôprè̤ nòma, Cò́marya bè́lè lǔ khyě nòma, a bè́lè lǔ nòma, a twa̤ nè́kò hé, dố kulǎ cása nòma, a shyélốkò hé, vè̤ phá nòma a shyélố, a hé mi dě ma Ezekiel 11. Ma a hé na, you seal of perfection, na nòkò perfect and beauty, na hé. Ènòma a twa̤ nè́kò hé, na tè̤nuô̌mò́khuphú lò̌꤮ plǐ akǔ nòma, ènòma a twa̤ lố, tava̤ Cò́marya bè́lè lǔ nòma, ènòma a twa̤ lố kayǎyě, hé, lốbǎ lố kayǎ, twa̤ lốbǎ lố kayǎ, tava̤ ma mi ပတ္တမြား thǐ nòkò hé, dố စိန် thǐ, ကျောက်နီ thǐ nòklò́ nòkò hé, nòma Cò́marya bè́lè lǔ nòma, a lốbǎ nè́kò hé, ma na thá ní bố, a pṳ̌ka̤ Cò́marya kò hé, ní̤dǎ Cò́marya lǎ̤ngṳ rò, a pṳ̌ka̤ Cò́marya kò khyě, a lè̌ cṳlò̌lò̌ kayǎ má mi dě benefit nòkò hé, dố Cò́marya dố nòklò́ nòkò pè̤ mè́ htòmí ná, tava̤, nòma ní tôkǔ ma, nòma tôkǔ ma, Satan hé nòma, phísí Lucifer nòma, pè̤ mè́ htòcè lǔ ná pè̤ mí thǐplò to kò hé. Pè̤ mè́ htòcè lǔ ná pè̤ mí thǐplò kǔ nè̤, pè̤ mè́ htòcè lǔ to, me̤tě ma èthǐ nòma, a htǒ lè̌yo̤ kò, wǐ̤nyi kò hé, a htǒ lè̌yo̤, pè̤ mè́ htòcè èthǐ to. Htwǒ pǎ ma èthǐ nòma, a htǒ lè̌yo̤ kò khyě, a cwá̤nǒ cè dố kayǎ ní klòkǔ kò, a hé mi nòkò, a cwá̤nǒ cè dố kayǎ ní kǔ. Hé, htwǒ pǎ ma, tè̤nuô̌mò́khuphú thǐ nòkò hé, tè̤nuô̌mò́khuphú nòma, èthǐ ma, a htǒ lè̌yo̤, a wǐ̤nyi kò hé, a htǒ lè̌yo̤. A hé mi na htwǒ ma, èthǐ nòma, a thè́ nòma dě ma, a thè́ nòma mi dě. A thè́ nòma kè́li̤thé hé nòkò hé, kè́li̤thé, a hé, a ohtwǒ htè, a lǒ htè pǎ dě ma, dố Hebreo hé. Hebreo khají 1 angè 7 nòkò hé, Hebreo khají 1 angè 7 na hé ma dě hé ma. တနည်းကား၊ မိမိတမန်တို့ကို လေကဲ့သို့၎င်း၊ မိမိအစေအပါတို့ကို၎င်း၊ မီးလျှံကဲ့သို့၎င်း ဖြစ်စေတော်မူထသော ဟု ကောင်းကင်တမန်တို့ကို ရည်ဆောင်၍ ဆိုသတည်း။ Anabana pemèthè ná မိမိတမန် hé nama a hé tanímò́khuphú kò hé, a hé tanímò́khuphú, okay, ကောင်းကင်တမန် dá lǐ na hé ná ကောင်းကင်တမန်တို့ကို ရည်ဆောင်၍ na kò a thè́ hé ma ကောင်းကင်တမန် tanímò́khuphú na kò hé, èsì nama a thè́ nama taníma လေကဲ့သို့ a hé na kò hé, a thè́ ná ma ké̤lǐsí na kò hé, ké̤lǐsí nama pe thíngě ná a o kò hé, a o ma pe thíngě, me̤těma pe pwǎnǔ pe thíngě kò hé, a dố pe ngě ma yěcí ná a o tôma ngě kò, pe thíngě ná lǐ ma pe lǐ o ma pe thíngě hé, ké̤lǐsí o pe thíngě ma ná pe mèthè ná pe mèthè to, pe mèthè cè ná pe mèthè to ma ná o ná pe thíngě kò hé, a thè́ ná nò̌ hé na. Tova tova dố mènǔ hé ná, vè hé ná ma mèdě, phísílú na kò hé, phísílú sada nama a htwǒ lè̌yo khukhye a cò́ a nǒ cè dố kayě nè̤kǔ kò nama, a olǒhtè̌ pè́ dǐ ma pemèthè dố မာကု hé, ရှင်မာကု၊ မာကု အခန်းကြီး 5၊ မာကု အခန်းကြီး 5 အငယ် 9 hé, 9 tadû dố 13 hé. 9 ná 13, 9 na hé ná, ကိုယ်တော်ကလည်း၊ သင်သည် အဘယ်အမည်ရှိသနည်းဟု မေးတော်မူလျှင်၊ အကျွန်ုပ်အမည်ကား လေဂေါင်ဖြစ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် အများဖြစ်ကြပါ၏ဟု လျှောက်ပြီးမှ၊ ထိုပြည်ထဲက အခြားသို့ မနှင်ပါမည်အကြောင်း များစွာတောင်းပန်လေ၏။ ထိုအရပ်၌ တောင်ပေါ်မှာ များစွာသော ဝက်အစုသည် ကျက်စားလျက်ရှိ၏။ နတ်ဆိုးအပေါင်းတို့၊ sorry၊ နတ်ဆိုးအပေါင်းတို့သည် အကျွန်ုပ်တို့သည် ထိုဝက်ထဲသို့ ဝင်ရပါမည်အကြောင်း စေလွှတ်တော်မူပါဟု တောင်းပန်ပြန်လျှင်၊ ယေရှုသည် ချက်ချင်း အခွင့်ပေးတော်မူ၏။ Sorry. ယေရှုသည် ချက်ချင်း အခွင့်ပေးတော်မူ၏။ ညစ်ညူးသော နတ်တို့သည် ထွက်၍ ဝက်ထဲသို့ ဝင်သဖြင့်၊ ဝက်အစုသည် အိုင်ကမ်းစောက်ကို တဟုန်တည်း ပြေးဆင်း၍ အိုင်၌ အသက်ဆုံးကြ၏။ အရေအတွက်အားဖြင့် 2000 လောက်ရှိ၏ hé. Bana pemèthè ma, kayě nò̌ hé, kayě tôprè̤ ná, dố akǔ nò̌ ma mèdě နတ်ဆိုး ngí só nò̌ hé. Ma dố wǐnyi dố ma mèdě amú, amú. Kulaina evil spirit, unclean spirit nò̌ hé. Dố a tá shí nò̌ hé, ma lè yǒ ma unclean spirit nò̌ nǔ a lố lǔkǔ nò̌ hé. Okay. Kayě tôprè̤ aní kǔ nò̌ hé, ma phísílú ná khǒ pacye nò̌, anú cè̤ bá tě nò̌ ma anú cè̤ bá, bá dě ana hé ná အရေအတွက်အားဖြင့် 2000 hé, 2000 nò̌ ma, a kǔ nò̌ í lǒ khrǒ yá hé, 2000. 2000 hé ma, a kǔ 2000 hé ma, thíngí cè̤ rò ma pè mèthè cè̤ ná pè mí thǐ plò̤ rò hé, ana ma wǐnyi rò hé, lè yǒ. Wǐnyi kǔ khe vè̤ thíngí rò, dố rò khe vè̤ thíngí tǎ blú. Vè̤ thíngí rò hé, chá sa hé ná 2000 hé kwa. Vè̤ tôní rò hé, kayě tôprè̤ nò̌, kayě tôprè̤ aní a patè́ vè̤ tó pǎ. Aní patè́ vè̤ tó pǎ, ma mèdě. Khǐné khǐnò̌ hé ama, phísílú nò̌, anú yá ná htwǒ hé ma, a nǒ khrè́ to tě ngí to kò hè, a o to lò̌ kálí tě ngí to, mana pè mèthècè to ná pè mèthèplò to kò hè, pè mèthèplò niklò pè mèthècè to kè, pè thíngí to, to pǎ, pè kèrá pè mèthècè ma pè cí, cí chè ná pǎ kè hè, mè̤ ma èthǐ nama unclean spirit ma a mǔmè, tè̤mǔmè klò́ nòkò, kò kè, pè thíngí ná a nǒcè bá a kò nòhtò nòkò hè, to pǎ ma, ရန်သူ o hé ná ma pè mèthècè to kò, to pǎ, mè̤ ná, မြင်ရတဲ့ ရန်သူနဲ့ မမြင်ရတဲ့ ရန်သူက, မမြင်ရတဲ့ ရန်သူက ပိုကြောက်စရာ ကောင်းတယ် hé ná kò hè, a thè́ ná wá kò, to pǎ. Thè́ ná ရန်သူ hé ná ma mèthècè ná pè mèthèplò to, to pǎ. မမြင်ရတဲ့ ရန်သူက ကြောက်ဖို့ အရမ်းကောင်းတယ် hè, mè̤ cí chè ná kò hè, to pǎ, pè ya, a hé mè̤ dě, ယုံကြည်သူ hè, pè dố pè htò̌ kò ná pè tè̤yě, pè yěphú, tè̤phyé hé ná ma pè ရန်သူ kò, nama Satan hè. Kò kè pè mèthècè lo ná pè niklò pè bíthè to, mètǎ ma èthǐ nama a htwǒ ဝိညာဉ် hè, èthǐ htwǒ lè̌yǒ, a hé mǐ nòkò, cása hé mǐ nòkò hè. To pǎ, a thí hé cábu dố ngí tômǎ, cápáí dố ngí tômǎ ma, 2 ကောရိန္သု, အခန်းကြီး 4 အငယ် 4 hè. 2 ကော၊ အခန်းကြီး 4 အငယ် 4၊ 2 ကော 4:4 hè. ထိုသို့သော မယုံကြည်သော သူတို့ကား၊ ဘုရားသခင်၏ ပုံသဏ္ဌာန်တော်တည်းဟူသော ခရစ်တော်၏ ဘုန်းအသရေနှင့် ပြည့်စုံသော ဧဝံဂေလိတရား၏ အရောင်သည် အလင်းကို မပေးစေခြင်းငှာ၊ ဤလောကကို အစိုးရသော ဘုရားသည် သူတို့၏ ဉာဏ်မျက်စိကို ကွယ်စေ၏ နော် hè. Ana pè mèthè mèdě hé ma kayǎ dố a yi̤ kǎ Cò́marya to nòklò́ nòkò hè, မယုံကြည်သောသူ hé nòma kayǎ dố a yi̤ kǎ Cò́marya to nòklò́ nòkò, èthǐ kíré̤ mèthè bè kǎ tè̤lǐ kò hè, tè̤lǐ to kò khyě, tè̤lǐ ná ma mèdě, tè̤thè́krṳ̂̌mila nòkò hè, အဖို့ èthǐ kíré̤ mèthècè to akǔ angǐ nòma, ma dố nuô hé ma Satan ma, Physilu nòkò hè, a me̤ khí me̤ tapa̤ lò̌ èthǐ mèthèplò kò hè, a mèthècè to a hé mǐ nòkò. To pǎ လောကကို အစိုးရသော ဘုရား a hé nòma, a hé Satan hè, Satan Physilu nòma è nòma. A pốtarí ma hekhu kò. Ma kǔlú nòma Cò́marya. Hekhu rò Cò́marya bè́lè hekhu ná mò́khu khyě nòma, a dốkè ná ma Adam ná Eva kò hè. Kò khyě, a dốkè lǔ, a nǒ pốtarí lǔ, ma ná, thǎní̤ bố èthǐ mǐ ná vǐ̤sû́ ná, ngídǎ Cò́marya lǎ ngṳ rò ngídǎ kè dố ma Satan angṳ, a tè̤hébè kò khyě. Ma Cò́marya dố pốtarí nòkò nòma Satan pa̤ kè kò hè. Satan pa̤ kè kò khyě a htwǒ lò̌ kè Satan tè̤ a hé mǐ nòkò hè. Cása hé mǐ, a htwǒ, a hé mǐ ná kò khyě. လောက hekhu sǐba nòma Satan pa̤ kò hè. Pè mèthè mǐ nòkò hè. To pǎ, ဧဝံဂေလိတရား hé ná dố tè̤thè́krṳ̂̌mila a tôkho nòma, a hé ná ma mèdě, ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်းကောင်း hè, ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်းကောင်း. Nòma tè̤thè́krṳ̂̌mila nòhè, a hé mǐ ná a olǒhtè̌ dố ရောမ အခန်းကြီး 10 nòhè, ရောမ အခန်းကြီး 10 အငယ် 15. ရောမ 10 အငယ် 15 hé ná လူကို မစေလွှတ်လျှင် အဘယ်သို့ ဟောပြောနိုင်မည်နည်း။ ထိုသို့နှင့်အညီ ကျမ်းစာလာသည်ကား၊ ငြိမ်သက်ခြင်း၏ ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်း၊ to pǎ, ကောင်းကျိုးချမ်းသာ၏ ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်းကို ကြားပြောသောသူ၏ ခြေတို့သည် အလွန် တင့်တယ်စွတကားဟု လာသတည်း hé ná hè. Bá ná pè mèthè ná ဧဝံဂေလိ hè, ဧဝံဂေလိတရား hé nòma, hé ná ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်းကောင်း hè, ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်းကောင်း။ Mèdě a hé ná ဝမ်းမြောက်စရာ သတင်းကောင်း tě hé ná nòma, angṳ lacá o kò hè, mèdě hé ma, pè ma pè thû́phú hè, pè thû́phú kò khyě pè olè ná pè kíré̤ cò́ ná ngara, pè olè ná pè kíré̤ me̤thû́ me̤plá hè, pè ohtwǒhtya ná le me̤thû́ me̤plá, le cò́ ná ngara vè̤́ kò khyě, အပြစ်ကနေ လွတ်ပြီး ကောင်းကင်နိုင်ငံကို ပို့တယ်ပေါ့နော် hè, a me̤lwóhteka̤ pè dố tè̤thû́ tôra kò khyě, a thǔ cò́ pè dố mò́khu htò́kè nòkò hè, kò khyě a í ná tè̤thè́krṳ̂̌mila hè, သတင်းကောင်း hé mǐ nòkò hè. To pǎ a tôkǔ ná, kayǎ ma, kayǎ thímí to kò hè, kayǎ hekhuphú ná thímí taplú lò̌ to. A thímí to me̤tě ma èthǐ Cò́marya ma Satan nòkò hè, Physilu ná èthǐ, Physilu ná me̤ khí me̤ tapa̤ lò̌ èthǐ mèthèplò, kò khyě, èthǐ mèthècè to, hé mǐ nòkò, cása hé mǐ nòkò hè. Htwǒ vǎ cò́ pè dố nyěnuôma ma, vǎ thíphá Yawha, hé. Yawha khǎjí 8, angè̤ 44, hé. Yawha khǎjí 8. Yawha khǎjí 8, angè̤ 44 ma hé ma tě. သင်တို့သည် သင်တို့၏ အဘတည်းဟူသော မာရ်နတ်မှ ဆင်းသက်ကြ၏။ သင်တို့အဘ၏ အလိုသို့ လိုက်တတ်ကြ၏။ မာရ်နတ်သည် ရှေ့ဦးစွာမှစ၍ လူအသက်ကို သတ်တတ်သောသူ ဖြစ်၏။ သူ၌ သမ္မာတရား မရှိသောကြောင့် သမ္မာတရား၌ မတည်မနေ။ သူသည် မုသာစကားကို ပြောသောအခါ မိမိပကတိအတိုင်း ပြော၏။ မုသာစကား၌ ကျင်လည်သောသူ ဖြစ်၏။ မုသာ၏ အဘလည်း ဖြစ်၏ nòkò, hé. Báná, sò́mrè̤ hé, a hé ma Israel lǎ kò, hé, Israel lǎ nuôma sò́mrè̤ phúlô kò, hé, sò́mrè̤ yě èthǐ dố, yě kò́ èthǐ htwǒ pǎ, èthǐ nuôma, htwǒ sò́mrè̤ phúlô ma ná, èthǐ tane̤ ná, èthǐ tane̤ ane̤ ná èthǐ ma sò́mrè̤ phúlô, htwǒ ma, èthǐ ma phyámá kò, hé, tè̤thû́ odo, phyámá dố tu tane̤ mènà ma ná, sò́mrè̤ é èthǐ ná ma, manna, hé, manna, phi sǐlú phúlô thǐ, a hé èthǐ mènà kò, hé, htwǒ pǎ. Me̤tě a é lǔ ná phi sǐlú phúlô dě hénuôma, pè̤ mè̤ khyáthè́ dố Kabaocha, hé. Kabaocha khǎjí 3 angè̤ 14, hé, 14, 15 ná, hé ná. ထာဝရအရှင်ဘုရားသခင်သည် မြွေကိုခေါ်၍၊ သင်သည် ဤအမှုကို ပြုသောကြောင့် သားယဉ်သားရဲအပေါင်းတို့ထက် ကျိန်ခြင်းကို ခံရ၏။ သင်သည် ဝမ်းဖြင့် သွား၍ မြေမှုန့်ကို တစ်သက်လုံး စားရမည်။ သင်နှင့် မိန်းမကိုလည်းကောင်း၊ သင်၏ အမျိုးအနွယ်နှင့် မိန်းမ၏ အမျိုးအနွယ်ကိုလည်းကောင်း ငါသည် ရန်ငြိုးဖွဲ့စေမည်။ သူသည် သင်၏ ခေါင်းကို ကြိတ်လိမ့်မည်။ သင်သည် သူ၏ ဖနောင့်ကို ကြိတ်လိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ A hé nòkò, hé, báná vǐ̤ mé̤ tò̤ mwi̤ rè̤ ma. Bá, mwi̤ hénuôma, ènuôma Satan vè̤́ kò, hé, ma phi sǐlú, hé, phi sǐlú ná nǔ dố Satan, ma rṳ́ kǔ vǎ, klòhtò̌ rṳ́ vǎ, ilo kè́ ma, é wá kò, hé. Ok. Sò́mrè̤ ná a ce̤ kè́ rṳ́ nòkò, hé ná, a ce̤ rṳ́ vǎ, hé ná, သင်နှင့် မိန်းမ၊ သင်၏ အမျိုးအနွယ်နှင့် မိန်းမ၏ အမျိုးအနွယ်, hé nòkò, hé. A nuôma, mé̤má amyǔ, hé nuôma, a hé mwi̤ pě nuôma, hé Jesǔ, hé Jesǔ. Me̤tě ma Jesǔ nuôma, ènuôma, a o hé pě. Jesǔ mé̤má amyǔ hénuôma, a hé kayǎ dố má̤hú, a mo̤ o, hé, a mo̤ o maná a phě o ro, vǎ, a o lè̤ nòkò nòkò, hé kayǎ nòkò nòkò, hé. Nuôma, a mo̤, hekhu nuôma a o tôprè̤ ro kè́, a o tôprè̤ ro, hé, a o tû́ vè̤́ ma Jesǔ, hé. Jesǔ nuôma, ènuôma, a mo̤ hekhu mo̤, hé, hekhu mo̤ Maria o, maná a phě, hekhu phě o ro kò, hé. Tokè, dố pě kayǎ tane̤ nuôma Yota, hé, ma Joseph, Yota Joseph nuôma takayǎ tane̤ ná, Jesǔ a phě tôhtò̌ kò, hé. Maná Jesǔ, è ma Jesǔ phě tôhtò̌ ma ro me̤tě ma, သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်, hé, tè̤mo̤sǎsè̌ khukhyě ma Mary nòkò a hò́lò́ ná tè̤mo̤sǎsè̌ khukhyě, a phě ro, hé, Jesǔ ná phě ro. Htwǒ pǎ tane̤ mènè, hé, Kira ma, Yota he, Yota ná Mari nama, èsì ma a tè̤thû́ è́ kò a o lya̤ ná tè̤thû́phú khukhè̌ he, Sò́mrè̤ mí thè́gně nama èsì tè̤thû́phú è́. Htuô̌pǎ, èsì thû́ ná kèré̤, èsì ná o mǎ tôlú he, o tôlú htuô̌pǎ a hò́lò́. Kira hò́lò́ ná tè̤mo̤sǎsè̌ to he, héma. A hò́lò́ dốdû mé̤ ná héma. Aphú nama a htwǒhtya vè̤́ tè̤thû́phú è́ kò he. Tè̤thû́phú khukhè̌, èsì nama a htwǒ tè̤thû́phú khukhè̌. Jesǔ nama a htwǒhtya tè̤thû́phú, a htwǒhtya mé̤ nè̤ kò, a nama vè̤́ hí dố má, Yota hekhu aphě Yota nè̤ kò he. Mana, dố သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် dố tè̤mo̤sǎsè̌ akhukhè̌ kò he, Jesǔ nama a tè̤thû́ o dố kò he, tè̤thû́ o tômí ro. Htuô̌pǎ, tû́ a hé kè̤ nipè̤ kò he, a hé me̤siplè́ nipè̤ dố hekhu pǎ ná hé mé̤ nè̤ kò he. Htuô̌pǎ dố mnuô hé ná, mé̤má amyó hé nama hé Jesǔ he. Htuô̌pǎ Sara amyó hé nama hé mǒ pě hé nama hé pě ná, pě ná nè̤ kò he. Sara amyó Physilu amyó, aplwǐlè̌ nama pě kò he. Me̤těhé ma, hekhu shyěba lò̌plǐ nama, a htwǒ lò̌ vè̤́ Sò́mrè̤ yatu lò̌ è́ kò he. Phayǎ a pwǒ̤ lò̌, phayǎ yatu, htwǒ lò̌, phayǎ yatu è́, htuô̌pǎ pè mè̤́ pwǒ̤ mè̤́ dố Yawha akhǎ jí, Yawha akhǎ jí 3 angè̤ khushí na he. ယောဟန် အခန်းကြီး 3 အငယ် 7-8။ Oh, sorry, sorry. ယောဟန် mè̤ dố, မဿဲ he. Sorry, မဿဲ အခန်းကြီး 3။ မဿဲ အခန်းကြီး 3 အငယ် 7-8 na he. ဖာရိရှဲနှင့် ဇဒ္ဒုကဲများတို့သည် ဗတ္တိဇံကို ခံအံ့သောငှာ လာကြသည်ကို ယောဟန်သည် မြင်လျှင်၊ အချင်းမြွေဆိုးမျိုးတို့၊ ရောက်လတံ့သော ဘေးဒဏ်မှ ပြေးသွားစိမ့်သောငှာ အဘယ်သူသည် သင်တို့ကို သတိပေးဘိသနည်း။ နောင်တရခြင်းနှင့် ထိုက်တန်သော အကျင့်ကို ကျင့်ကြလော့။ Má Yawha hé Pharisee ná kò he, Pharisee ná Saducea ná ma Yawha amyó rû kò he, Yawha pwǐlè̌ lû, pwǐlè̌ vè̤́ mona, a í lǔ ná má mwi̤thú amyó kò he. Thoma me̤tè̤ í lǔ ná mwi̤thú amyó tě nama, BBC ngi background kí kò he, má Yawha nama, e nama, a mè̤́ kayǎ bíthǐ to he, a mè̤́ kayǎ bíthǐ to, thoma ma, a pṳ̌vè̤ bi, a pwǐlè̌ bi, a mè̤́ to he, a mè̤́ Sò́mrè̤ mí thǐ vè̤́ thoma, a hé cò́cò́ ná tama, tama tôcò́ na vè̤́ kò he, tama tôcò́ kò a hé cò́cò́ vè̤́, thoma, e nama Sò́mrè̤ plwǎ cò́ lǔ kò he, e nama phayǎ thǐló dố tu kò he, a hé mi nè̤ kò phayǎ tôkhi thǐló dố tu kò khe, a hé cò́cò́ vè̤́ kò he, thoma mè̤́ kayǎ bíthǐ to, a hé mi nè̤ kò. Thoma kayǎ nama, Sò́mrè̤ mí thǐ ngi nama pè htwǒ lò̌ vè̤́, mwi̤ amyó vè̤́ kò he, mwi̤thú amyó, kò lò̌ mwi̤thú amyó vè̤́ kò he, a hé mi nè̤ kò thoma, dố ngi tama ma. Jesǔ he, Jesǔ nò, a hé kèké má mè̤, a hé kèké kò he, o lǒhtè̌ dố မဿဲ 12 အငယ် 34 nè̤ kò he, မဿဲ 12:34 na, hé na, အချင်းမြွေဆိုးအမျိုးတို့၊ သင်တို့သည် အဆိုးဖြစ်လျက် ကောင်းသောစကားကို အဘယ်သို့ ပြောနိုင်မည်နည်း။ စိတ်နှလုံးအပြည့်ရှိသည့်အတိုင်း နှုတ်မြွက်တတ်ကြ၏, hé nè̤ kò he. Bò nama Jesǔ ná a hé kò Israel má a hé má Israel ná ma Sò́mrè̤ kayǎ kò he, a Sò́mrè̤ yué èthǐ. Mana Jesǔ hé èthǐ ná mwi̤thú amyó a hé lǔ. Thoma èthǐ nama a hé, ကောင်းသောစကား, a hé, ကောင်းသောစကားကို မပြောနိုင်, a hé nè̤ kò he, a hé thǐ hé, kha u dò́ a rè́ nè̤ kò nama a thǐ hé, a hé to hé nè̤ kò. Thoma Israel thǐ nama, Sò́mrè̤ a phúlô he, Sò́mrè̤ a yué èthǐ kò khe. Jesǔ hé lǔ ná mwi̤thú amyó hé nama pè ná nè̤ nama tabámyó tá ma kayǎ dố a yi, a sá, kò lú nama, tabámyó tá hé nama, thǐ ngi Sò́mrè̤ to kò he, a shè ná Sò́mrè̤ to. Kò khe, pè nama lo hé tacó to kò he, kò khe, pè má mwi̤thú amyó kò vè̤́ kò he, a o htwǒhtya mi ná pè mè̤́htya mi ná, thoma. Thoma dố Sò́mrè̤ mí thǐ ngi hé nama, pè nama pè vè̤́ nò̌phwè́ vè̤́ kò he. A o vè́ nò̌phwè́ vè́, taphwè́ nuôma ma dě héma, kayǎ dố a nibè tè̤me̤lwóhteka̤ è, ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့အဖွဲ့ htwǒ pǎ, ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့အဖွဲ့ htwǒ pǎ ná, ငရဲသွားတဲ့အဖွဲ့ è, ငရဲသွားတဲ့အဖွဲ့ နှစ်ဖွဲ့ပဲရှိတယ်, o vè́ nò̌phwè́ vè́ htwǒ pǎ. ကောင်းကင်သွားမယ့်အဖွဲ့နဲ့ ငရဲသွားမယ့်အဖွဲ့ kò è, htwǒ pǎ ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့အဖွဲ့နဲ့ ကယ်တင်ခြင်းမရတဲ့အဖွဲ့ è, kayǎ dố a nibè kò tè̤me̤lwóhteka̤ taphwè́ a tǒ mò̌ ná kayǎ dố a ni tè̤me̤lwóhteka̤ to nuô taphwè́ kò è, htwǒ pǎ kayǎ dố a cò́ dố mò́khu a htò̌kè taphwè́, htwǒ pǎ kayǎ a cò́ dố ngala̤ taphwè́ kò è, o vè́ nò̌phwè́ vè́, a hé mi nò̌ kò è. Htwǒ pǎ, pacápṳ dố má ရောမ è, ရောမ အခန်းကြီး 6။ ရောမ အခန်းကြီး 6 အငယ် 6-7 è. A hé ná, ထိုမှတပါး ငါတို့၏ လူဟောင်းသည် ထိုသခင်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေသတ်ခြင်းကို ခံပြီဟု ငါတို့သိကြ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ငါတို့သည် နောက်မှ အပြစ်တရား၏ အစေကို မခံစေခြင်းငှာ၊ အပြစ်တရား၏ ကိုယ်ကို ဖျက်ဆီးမည်အကြောင်းတည်း။ သေသောသူသည် အပြစ်တရား၏ လက်မှ လွတ်လျက်ရှိ၏, a hé nò̌ kò è. A nò̌ mè́htwǒ ma ငါတို့၏ လူဟောင်းသည်, a hé ná, လူဟောင်း a hé ná tôkò ma má, kayǎ lố̤ dố má me̤dě olè ná tè̤thû́phú è, tè̤thû́phú, khǐné kanò̌phú, kayǎ cò́ dố ngala̤phú nò̌ kò è, nuôma a bèshyě è, a bèshyě phyǎ ná Jesǔ dố tǒ lè̌ íhtûlo̤ nuô, a hé nò̌ kò, a bèshyě phyǎ ná Jesǔ dố tǒ lè̌ íhtûlo̤ nuô, htwǒ pǎ. kè̤rǎ kè, lu hò́ mètè, lu tíshye lǒmyá kò hé nò̌ kò è, htwǒ pǎ, dố lu hò́ tôprè̤ ná a kè̤rǎ thǎro héma, kayǎ thǐ nuôma o htwǒ htè̌ cè̤ to hé nò̌ kò htwǒ pǎ, a thǎ bèshyě ma bèbè thíngè thǎ me̤tě nò̌ kò è, thǎ me̤tě nuôma pè̤ bố Jesǔ, o dố tǒ lè̌ íhtûlo̤ khǐ nuôma pè̤ o kò ná Jesǔ kò è, pè̤ o dố Jesǔ akǔ, ကျမ်းစာ hé mi nò̌ kò è, dố 1 ကော အခန်းကြီး 1 အငယ် 30 nò̌ kò è, a hé ná pè̤ Cò́marya ná a dènǒ pè̤ dố Jesǔ akǔ, htwǒ pǎ pè̤ o kò ná Jesǔ, pè̤ o dố Jesǔ akǔ kò khǐ, pè̤ thǎ phyǎ ná Jesǔ è, a thǎ phyǎ ná, pè̤ thǎ phyǎ ná Jesǔ ma dố, dố kukula ကျမ်းစာ ná hé ná in Christ kò nuôma a rè́ lố kò è, a shé lố ma ná dố me̤tě nuôma a hé khókè kò htwǒ pǎ. Nuôphá dố kula tě ma a shé lố kò hé ná in Christ hé nuôma dố Jesǔ akǔ è. Htwǒ pǎ pè̤ thǎ phyǎ ná Jesǔ akǔ, htwǒ pǎ pè̤ lǒ phyǎ ná Jesǔ è, sǒnà sǒsè pǎ pè̤ kò htwǒ ná Jesǔ, pè̤ htwǒ kò sá ná nuôma pè̤ htwǒ htè̌ ná pè̤ htwǒ ná kayǎ thǐ tôprè̤ kò, kayǎ lố̤ nuôma thǎ kayǎ, a hé mi nò̌ kò è. Htwǒ pǎ dố nò̌ sá ná kayǎ lố̤ nuôma Satan tǎ è, Satan phú lố̤, kuyě lè̌ ná tè̤thû́phú, Satan tǎ, a phyé tǎ ngayǎ tǎ nuôma bèshyě kò è, a bèshyě kayǎ tû́ma, phè̌yǎ tǎ nuôma a o htwǒ pè̤ cè̤ kò è, hé mi ná. Htwǒ pǎ phyá ရောမ 6 အငယ် 4 ná hé ná, ရောမ 6:4 ná è. ထိုကြောင့် အသေခံတော်မူခြင်း၌ ဗတ္တိဇံကို ခံသောအားဖြင့် ထိုသခင်နှင့်အတူ သင်္ဂြိုဟ်ခြင်းကို ခံကြ၏။ အကြောင်းမူကား ခရစ်တော်သည် ခမည်းတော်၏ ဘုန်းတန်ခိုးအားဖြင့် သေခြင်းမှ ထမြောက်တော်မူသည်နည်းတူ၊ ငါတို့သည်လည်း အသစ်သော အသက်၌ ကျင်လည်ရကြသတည်း။ A hé nò̌ kò è, bá nà hé ná, အသေခံတော်မူခြင်း၌ ဗတ္တိဇံ hé nuôma, ma dố nò̌ hé ma, pè̤ thǎ phyǎ ná Jesǔ è, pè̤ lǒ phyǎ Jesǔ nò̌ kò ma lǒ lǔ nuôma angṳ lashá ma ဗတ္တိဇံ kò, ဗတ္တိဇံ hé ma, ma cè htǎ è, cè htǎ nuôma, ma pè̤ cè htǎ khǐ nò̌ kò è, pè̤ cè htǎ khǐ nuôma, ma Satan a shè tǎ pè̤ dố htǎ kò nuôma, angṳ lashá ma pè̤ thǎ phyǎ ná Jesǔ kò è, angṳ lashá mi nò̌ kò è. Htwǒ pǎ 1 ပေ è, cábu dố ngí nuôma 1 ပေ အခန်းကြီး 2 အငယ် 1 tôdû 3 è. ယေရှုခရစ်၏ တမန်တော် ပေတရုသည် တဲ့၊ နားထောင်ခြင်းကျေးဇူး၊ ယေရှုခရစ်၏ အသွေးတော်နှင့် ဖြန်းခြင်းကျေးဇူးကို ခံရမည်အကြောင်း၊ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် သန့်ရှင်းခြင်းသို့ ရောက်၍ ခမည်းတော်ဘုရား၏ အနာဂတံသဉာဏ်တော်အတိုင်း ရွေးကောက်တော်မူသောသူတည်းဟူသော ပုန္တုပြည်၊ ဂလာတိပြည်၊ ကပ္ပဒေါကိပြည်၊ အာရှိပြည်၊ ဘိသုနိပြည် အရပ်ရပ်တို့၌ ကွဲပြားသော ဧည့်သည်အာဂန္တုတို့ကို 1 ပေ 2။ Sorry, vè̤ phá thû́ è, 1 ပေ 2 è, vè̤ phá nuôma 1 ပေ 1 è. 1 ပေ 2 dû è, 1 ပေ 2 အခန်းကြီး. Ok, 1 ပေ 2:1 è. ထိုကြောင့် သင်တို့သည် တဲ့ ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်ကို မြည်းစမ်းကြသည်ဖြစ်၍ တဲ့၊ အမျိုးမျိုးသော မနာလိုခြင်း၊ လှည့်ဖြားခြင်း၊ လျှို့ဝှက်ခြင်း၊ ငြူစူခြင်း၊ ကဲ့ရဲ့ခြင်း ရှိသမျှကို ပယ်ရှား၍ ကယ်တင်ခြင်းအလိုငှာ တဲ့၊ နှုတ်ကပတ်တရား၏ နို့စစ်အားဖြင့် ကြီးပွားမည်အကြောင်း၊ ဖွားစသော သူငယ်ကဲ့သို့ ထိုတရားနို့ကို အလွန်လိုချင်သောစိတ်ရှိကြလော့၊ hénuô è. Ana mèthè héma dố ဝိညာဉ်ပိုင်း è, ဝိညာဉ်ပိုင်း dố pè̤ lèyo, pè̤ lèyo ဝိညာဉ်ပိုင်း tôkyǎ nuôma, နို့စစ် nuôma a hé ကျမ်းစာ è, a ma နှုတ်ကပတ်တော် ma ကျမ်းစာ è. A hé lisǎsè̌ rò lisǎsè̌ nuôma pè̤, ထိုတရားနို့ကို အလွန်လိုချင်သောစိတ်ရှိကြလော့၊ a hénuô è. A hé နို့, a hé nuôma a hé နို့, ní̤nè နို့ ma rò a hé ma ကျမ်းစာ è, dố ma lisǎsè̌ kǔ kè́ pè̤, hé mèthè, thíe, thío, thío kǎ ma mèthè, ကျမ်းစာ nuô hénuô è, thío kǎ ma lisǎsè̌ nuô hénuô è, a hé ngó̤ shámè̤ ma phá kǎ mèpṳ̌ kǎ thí hémi nuô è. Htwǒ pǎ ကျမ်းစာ pè̤, ကျမ်းစာသင်တယ်ဆိုတာ ဝိညာဉ်အစာ စားတာဖြစ်တယ်။ Bố pè̤ thwá ကျမ်းစာ rà má pè̤ ဝိညာဉ်အစာ စားတာ è, má pè̤ igǎ má pè̤ lèyo a shye igǎ, a thè́né̤ nò̌ è, pè̤ igǎ lèyo shye, a hé mi nò̌ è, htwǒ pǎ ဝိညာဉ်အသက်ရှင် è, ဝိညာဉ်အသက်ရှင်တဲ့ လူက è, ဝိညာဉ်အစာကို ဆာငတ်တယ် è, htwǒ pǎ kè, dố ဝိညာဉ်ပိုင်း nuôma, a ohtwǒprè̤ nuôma, a bè thíkhrṳ̂̌ thílò̌, thíní̤hǒ Cò́marya ngó̤ è, htwǒ pǎ thíkhrṳ̂̌ thílò̌, ngí dǎ kǎ, thíkhrṳ̂̌ thílò̌, hé mi dè, a cû̌, thíkhrṳ̂̌ thílò̌, thínyě kǎ nò̌ è, nuôma, ဝိညာဉ် lǔ tôprè̤, a tè̤ohtwǒprè̤, a tè̤kahtò̌ nè̌, pǎkahtò̌ nè̌ nò̌ è, a ohtè̌, a olǒhtè̌ mi nò̌ è. Htwǒ pǎ, dố nuô hé ná má ဝိညာဉ် a shye nuôma, má နှုတ်ကပတ်တော် è, နှုတ်ကပတ်တော်, ကျမ်းစာ, lisǎsè̌ è, kǔ kè, ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ အစာ နှုတ်ကပတ်တော်။ Htwǒ ba ma, ကိုယ့်ဝိညာဉ်ကို အစာကျွေးရမယ် nò̌ è. Htwǒ ba pè̤ plò́ è, pè̤ dě kǎ pè̤ lèyo, a shye kǎ. Hé mi nò̌ è, pè̤ dố kǎ Cò́marya shuốkhè̌ è, pè̤ dố kǎ shuốkhè̌, htwǒ ba pè̤ a cû̌ ngí dǎ kǎ Cò́marya lǎ̤ ngó̤ nuôma, pè̤ dě pè̤ lèyo má mè̤ dě a shye è kǎ è, a hé mi nò̌ è. Htwǒ ba nò̌ sǒ, nò̌ sǒ ma, cábu rố ma, mè̤ dě ကောလောသဲ è, ကောလောသဲ ခန်းကြီး 3။ ကောလောသဲ ခန်းကြီး 3 အငယ် 9၊ 10 ဟဲ။ ကောလောသဲ 3:9-10 ná, အချင်းချင်း မုသာစကားကို မပြောမသုံးကြနှင့်။ အကြောင်းမူကား သင်တို့သည် လူဟောင်း၏ အကျင့်တို့နှင့် လူဟောင်း၏ ကိုယ်ကို ချွတ်ပယ်၍ ဖန်ဆင်းတော်မူသောသူ၏ ပုံသဏ္ဍာန်နှင့်အညီ မှန်သောပညာအဖို့ အသစ်ပြုပြင်သော လူသစ်ကို ယူတင်ဝတ်ဆောင်သောသူ ဖြစ်ကြ၏၊ a hé nò̌ è. A nò̌ bè mèthè ná, လူသစ်ကို ယူတင်ဝတ်ဆောင်သောသူ ဖြစ်ကြ၏ nò̌ è, htwǒ ba. Phú pè̤ kíré̤, လူသစ် è ná dố mò̤́nuô ma pè̤ o, Jesǔ è, pè̤ thè́plò ná Jesǔ, pè̤ nyá kahtò nuôma pè̤ kahtò ná ma kayǎ dố a thǐ tôprè̤ kǎ è, dố kayǎ, kayǎ dố a thǐ tôprè̤ a tè̤ o pǎkahtò nè̌ nuôma ma dě nuôma, dố mò̤́nuô hé ná, a thǐ Krístu lò̌, a Cò́marya lǎ̤ ngó̤ è, htwǒ ba a thǐ, a dố a shuốkhè̌, a mèpṳ̌ Cò́marya lǎ̤ ngó̤ è, nuôma, မဲ မမရ ဖြတ် ကဟဲ၊ ဖြတ် ပါ မမရ ကုသဲ ကန အဟဲ ကုသဲ ကန အဟဲမီး နကဟဲ။ တဘပကရ အဲ ကျူပါ မဖြတ် ကပါ ကုသဲ ကန ကဟဲ။ လူသစ် လူသစ် ဟဲ နဒုကရစဲ နကဟဲ။ အကျင့်တို့ ဒု လူဟောင်း၏ အကျင့် စဲ နမကရ ဝိကဲ ကဟဲ။ တမတခါ တဖိခဲ မပ ပ ဇာတိ နကန၊ ဇာတိ နဝိညာဉ် အပာ်လၢခုခဲ ပ တဖိခဲ ပ ဒုအ့ လၢအဆံ ဒုမ ဇာတိ နမ ဇာတိ ပ ကဟဲ။ ဇာတိ ပ နမ အရဲ တကဟဲ။ တမ ဒု ဝိညာဉ် တက မ ပ ဒုအ့ အဆံ ဒုဝိညာဉ် တက ကဟဲ။ စဲ ဟဲမီး နတဘ လူသစ် နကဟဲ၊ လူသစ် လူသစ်ကို ယူတင်ဝတ်ဆောင်သောသူ ဖြစ်ကြရအောင် ကဟဲ။ တမ next မ ထမ ဒုမနု ဟဲ န pre ပ ထူ pre ဖူတ pre နမ ပ ရန်သူ ဟဲ၊ ပ ရန်သူ နမ အ ဆို ကျူ ဟဲ။ ဆို ကျူ နမ 1 မ မ တေ ဟဲ မ စာတန် ဖဲစလူ ဟဲ၊ ဖဲစလူ။ နမ 2 မ ဇာတိ ပကတိ ဝဲ န ဒုမနု နက ဇာတိ ပကတိ တက န ထဘ။ နမ 3 နမ မ လောက ကဟဲ၊ လောက မ ဟေခု ကဟဲ၊ ဟေခု လောက။ နမ အ ဆို ကျူ က အ န ဆို က နမ ပ သတိထား န ကဟဲ။ ပ န ပ သတိထား မ နမ ပ ရန်သူ ကဟဲ။ တ ကျူ တိ မ တ ကျူ အ ဆွဲ အ ဆွဲထ ပ ကဟဲ။ Okay. 1 ယော ဟဲ၊ 1 ယော 2 အငယ် 15၊ 17 ဟဲ။ 1 ယောဟန် ခန်းကြီး 2 အငယ် 15၊ 17 ဟဲ။ လောကကိုလည်းကောင်း၊ လောက၌ရှိသောအရာတို့ကိုလည်းကောင်း မချစ်ကြနှင့်။ လောကကိုချစ်သောသူမည်သည်ကား ခမည်းတော်ကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာမရှိ။ တပါ လောက၌ရှိသမျှသောအရာတည်းဟူသော ကိုယ်ကာယတပ်မက်ခြင်း၊ မျက်စိတပ်မက်ခြင်း၊ လောကီစည်းစိမ်၌ ဝါကြွားခြင်းတို့သည် ခမည်းတော်နှင့် မစပ်ဆိုင်၊ လောက၌သာ စပ်ဆိုင်ကြ၏။ လောကသားနှင့် လောကီတပ်မက်ခြင်းသည် ရွေ့ကွယ်ပျောက်တတ်၏။ ဘုရားသခင်၏ အလိုတော်နှင့်အညီ ကျင့်သောသူမူကား နိစ္စထာဝရတည်၏၊ နော်ဟဲ။ တဘနမ အဟိန လောကကို မချစ်ကြနှင့်၊ နော်ဟဲ။ လောကကိုချစ်သောသူမည်သည်ကား ခမည်းတော်ကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာမရှိ၊ နော်ဟဲ။ ကယဲဒု ကယဲဒု အမူနည်းဟေခုဟဲ၊ ကယဲဒု အမူနည်းဟေခု၊ ကယဲဒု အစည်းကစည်းလောမဲပူဒုဟေခု နကျောနမ အမူန ဖေးပြတ်ကျဲတော့ နော်ဟဲ။ အမူနည်း ဖေးပြတ်ကျဲတော့၊ ခမည်းတော်ကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာမရှိ၊ နော်ဟဲ။ တဘကျဲ လောကအရာ နော်ကောစမ အဆာကနစောမလဲတကော အဆာကဒုနလောကဝဲ နော်ဟဲ။ ခုကတနခ့နမ တကျဲလောကဟေခုစည်း တစည်းကစည်းလောတလူဘဲစည်းတခုနမ အမီကဲပကောဟဲ။ အစည်းမီကဲပါ အမီကဲပါ။ တမ စောမလဲမ အစည်းပလီကနဟေခု အစည်းပလီကနမ မီကဟဲ၊ မီဟဲန အိုလိုထဲဒု မရ 2 ပေ 3:10 နော်ဟဲ။ အိုလိုထဲဒု 2 ပေ 3:10 နော်ဟဲ။ 2 ပေ 3:10 နော်။ သူခိုးသည် ညအခါ လာသကဲ့သို့ ထာဝရဘုရား၏ နေ့ရက်သည် လာလိမ့်မည်။ ထိုနေ့၌ မိုးကောင်းကင်သည် ကြီးစွာသောအသံနှင့်တကွ ပြောင်းသွားလိမ့်မည်။ လောကဓာတ်တို့သည် ပူအားကြီး၍ ပျက်ကြလိမ့်မည်။ မြေကြီးကိုမှစ၍ မြေကြီးပေါ်မှာပြုလုပ်သမျှသောအရာတို့သည် ကျွမ်းလောင်ကြလိမ့်မည်။ အဟိနကဟဲ ဘၣ်နပမ့ၢ်ထၢန တနၢ်ခ့မး စောမဲနမ အစပလီကဟေခူနမီပါကဟဲ တဘၣ် ခုနပစငေကဒုဟဲ ဟေခူနမ အဟဲမ့ၢ်တေ အမဲထပ်ပီန တပြတ်တဆဲတတုဟဲ တမနဟေမ လီမဒၣ်ဟဲ တမနဟေခူတဖြော်စီ ထဒူစီ မီအူစီ နကျီနကဟဲ နမ စောမဲအဒိုလိထဲန ဟေခူနမ အိုမကျဲတကဟဲ တနၢ်ခ့မး အပြတ်ကျဲပါ နမ အဒိုလိထဲ ပမီနကဟဲ ပမဲထၢမီနကဟဲ ဘၣ်မဲမဲနကစၢ်မးဟဲ တဘၣ်။ ထူပါဒု မမရ ယာကုပ် အခန်းကြီး 4:4 ဟဲ၊ ယာကုပ် အခန်းကြီး 4 အငယ် 4။ ယာကုပ် 4:4 ဟဲ၊ နောက်မီးလင်းသောသူတို့၊ လောကီမိဿဟာယသည် ဘုရားသခင်နှင့် ဆန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်သည်ကို မသိကြသလော။ Tè̤bwí pá tôprè̤. Tè̤bwí. A ma sǐpré̤ tǎ, sǐpré̤ tǎ. Okay, hébwí tôrǎ gǎ pè̤ pṳ̌ thè́mò mò̤́dě kû̌mǔ hè̌, nè̤ rǎ pwǒ̤ pwǒ̤ pǐ̤ ná sò̌mlǎ̤ ngó̤ lốlố babá pǐ̤ ná pǐ̤ kè̤ní ohtò́ phrí me̤ pó̤ tě ná pǎ hè̌ pǐ̤ kayè́ ma dố kalú ná ma ǔpatě hè̌ tě rǎ mi tè̤thû́, mi tè̤thû́ ná ma pǎ tě htwǒ rǎ tè̤thû́ htwǒ rǎ pè̤ suplí kè́ ná tè̤thû́ pǎ tě lố ná, dố bwǒ lốlố babá pǐ̤ ná htwǒ rǎ tè̤thû́ ná ma thè́ kè́ pè̤ suplí kè́ pǎ tě htwǒ rǎ pǐ̤ tè̤ ohtò́ phrí pǎ pǐ̤ ǔ me̤ tě ná hò́ ná, dố bwǒ bwǒ, sǐpré̤ lốlố babá pǐ̤ ná mò̤́dě sò̌mlǎ̤ ngó̤ hè̌, ma mò̤́dě pè̤ yě pṳ̌ lò̌ plǐ bǎ ná hò́ ná pǐ̤ kè̤ní ohtò́ phrí me̤ tě ná ma pǐ̤ kè̤ní pǐ̤ tě ní sǔdè̌ ná dû pǐ̤ ní kò hè̌, a ná pǎ. Kè́ nè̤ ná hò́ ná pǐ̤ cò́ pǔ ná nyě tômǎ ma mò̤́dě, kè́ nè̤ ma dố pǐ̤ tè̤tě kha̤ chě kò hè̌ dố kè̤ní htwǒ thè́htya sò̌mlǎ̤ ma nè̤ o ní htwǒ rǎ dố mò̤́dě pǐ̤ khyáthè́ mò̤́dě a shuốkhǐ kò hè̌ pǐ̤ mò̤́sû pwǒ̤ tôprè̤ kè́ ná, pǎ nó kò pǎ hè̌ shyě mò̤́dě, a lò̌ plǐ ná hò́ ná mò̤́sû cò́ dố Krístu me̤ pwǒ̤ tôprè̤ hè̌.